Iñche Roberto Huaiquillán Nahuelpan pingen tañi üy, longkolen tüfachi lof ñi kontu Pedregoso. Feymew ta feypian tüfachi miyawimün tüfa pu peñi pu lamngen, y tüfachi we tripantu ta fülkülepayelay anchi, epe akuli ta we tripantu. Feymew ta akuy ta we tripantu ta nütramkaki ta fütakeche kuyfi mew, pentukuwki ta chumngechi tañi recibiael ñi we tripantu engün. Feymew tüfa fey ta wekeche ojalá ngüyünentulawey, amulnengeafuy tüfachi we tripantu. Kuyfi na pewki che, pentukuy ta we tripantu mew, nütramkawi, fanten mu fey ta newe ngewetulay nütram, kakerume dungu ta konpan mu, feymew mülewetulay tañi küme tañi, y tañi celebray mew tañi we tripantu pu wekeche. Kuyfi ta felekelay ta dungu, kuyfi ta epuñ püle ta michawüy, y vecinolelu, famkünuaiñ pingün, katankawiñ müli, y lakutuwün, tokotuwün müli. Iñche nga elan kiñe üy tañi toko mu, tañi elan tañi ñamnanoael üy ka antü chumli rume, pintaneki ta kuyfi fütakeche. Ka kangelu iñche nga elan kiñe laku mu, chumli rume ka antü lalayan, che nga dungule iñche nga elan kiñe üy tañi laku mu, piki kuyfike fütakeche, akuy ta tripantu. Feymu ayüwküliyngün, pütokoliyngün, mudaytuliyngün, ngellipuyngün, lukutuyngün, akuy we tripantu. Fütrake trawün müli, mañumtuiñ küme rupalen tripantu engün, mañumtuniñ, ojalá ñi küme rupalel, küme akulal kiñe küme dungu we tripantu. Feymu fey nütramkayngün, ngellipuyngün, iney rume nga kutranngelaiñ Chaw Ngünechen mu, ngellipuaiñ kom kümelal familia, kümelal lof, kom kümelal taiñ mapuchengen. Kishukünungelaiñ, newenmaiñ Chaw Ngünechen, küme rupaiñ tripantu, küme amuley taiñ ngütram, küme amuley taiñ dungu, küme amuley taiñ mongen, pipingeyngün fütakeche kuyfi. Feymu ülkantumekeyngün, pichike mudaytumekeyngün, kom después ilotuleyngün, chem rume ka faltayngün, kom famentuyngün, ngellipuli Chaw Ngünechen mu engün. Fanten nga ngewetulay nga trawün, ngewetulay pewün, kisuke nga witrayawketuy che. Ngewetunon am fütakeche, mülele fütakeche femlafuy. Fanten nga wekeche kimwetulay tüfachi dungu engün, kimwetulay tüfachi chem pingen tüfachi we tripantu. Ka rakiduam reke yenietuingün. Chem tati pingün, faliltuwetulayngün. Ojalá chem pile nga Chaw Ngünechen, kisu engün faliltutuawi tüfachi we tripantu engün. Tüfachi we tripantu akuy, chumngechi ta rayi ta koyam, chumngechi ta rayi ta pewen, ka femngechi ta rayituki tañi rakiduam ta wekeche pu peñi. Feymu iñche ayütuwayiñ, ojalá ngüyünentungelawey. Akuy tripantu kuyfi, puliwentu pütokoy fütakeche, müñetuy atreg ko mu, küme salungem, küme rakiduamam, küme rakiduam niem pingün, feymu femkay ka fütakeche kuyfi ta fütrakentuy mongen engün. 105 tripantu, 110 tripantu ningün, amutukingün. Iñche tañi abuelo kimpan, epewün tripakefun, epewün ta yenew ta müñetuaetew ta ko mu, pütokonge pienu, atreg ko pütokonge pienu, küme salungeymi, küme rakiduamngeymi, kutranchengelaaymi, kellutuaymu, bendicituaymu tami Chaw Ngünechen, wechümlu pienew. Femkallen may tüfa kutranchengelan, konlan hospital mu metu, 65 año nien tüfa yenen, metu kimlan hospital kutranün, kiñe lawentu me pedikelan. Gracias ñi may Chaw Ngünechen elunienu küme mongen, küme rakiduam piken, mañumtuken, ayüwken, ngellipuken puliwen, femngechi elelenu ñi rakiduam fütakeche, femngechi yenerpun ka longkolerpun. Duamkelan ta koyllatulchel, duamkelan ta koyllakalafiel che. Feymu feypikenu ñi chaw am ñuke, kümelay ta koyllake dungu pi. Kümelay ta koyllaka dungu pi, koyllatulkelaymi iney rume pi. Koyllatulfimi che, chem dungu rume küme dungu rume yenelmi, creengewetulafuymi. Yafkafuymi Chaw Ngünechen mu pi. Wesa piwke tukukelaymi pi. Wesa piwke tukulmi, eymi mañum nielaymi Chaw Ngünechen mu pi. Welupuwmi, yafkapuwmi pi. Pichipuwi tami küme yawün. Pichi afuy tami kümelen, chem dungu rume kontuafeymu, chem kutran mew kontuafeymu, pipiyengiyiñ, wechekechengiyiñ, pichikechengiyiñ, feypikamekeiñmu taiñ abuelo em. Ka feymu kimpan ñuke chaw, kom nga femngechi küme ngülam mu tremiyiñ tüfa, ngülam mu feypingetun tüfa. Ka tüfa epe akuli taiñ we tripantu taiñ preparawal, ngellipuael. Ka tüfa, ojalá tüfa kisu ngünewün akulay tüfachi kutran, pu peñi, pu lamngen. Fam tukunelngepay, chumngechi chi rakiduam feypinengeiñ, re falta akulay, llükalkatunaiñmu ka mollfüñ, pero iñchiñ llükalelaiñ, puweluwüliyiñ Chaw Ngünechen, Chaw Ngünechen eluliyiñmu küme mongen, fam konpalay kutran, fam tripatuy, chew ñi küpamum amutuy. Feymew tüfa nga, akuli we tripantu, pu peñi, ngellipuaiñ, lukutuleaiñ, puweluwküleiñ, piwke rumu longko mu tukuneaiñ Chaw Ngünechen taiñ ngüyünentunoafiel, ngellipuaymün, pütokoaymün atreg ko, lefleftuaymün, küme rakiduam mu, chaychaykaymün longko, pu peñi, pu lamngen mülelu. Tranakünukelmün, witraymün, umawtulaymün, kuyfi fütakeche umawtukelay ta we tripantu mu, rulpakey ta pun ta anülen, ayekalingün, ülkantulingün. Femngechi rupalekey ta tripantu, pu peñi, pu lamngen, feymew tüfa muchu nga kimuwetulay, epe fillke dungu akun mu, kimuwtulaiñ, nütramkawün mülewetulay, ngülamkawün mülewetulay, ramtuwün mülewetulay chem dungu rume. Kintuwüluwyawetuiñ, kuyfi ta femlafuy, pepapeyu peñi, pewepelayu, chumül ta pewelayu, ñamnagi pimi, kutraneymi chi pipeyu, feymew ta pepapeyu, pipiawi ta che kuyfi, fantenmu femwelay, pu peñi, kom nga kampiali dungu. Ojalá chem pile nga Chaw Ngünechen küme amulerputuafuiñ dungu kom nga, akordatuafuiñ kuyfike dungu, tüfachi we tripantu nga, kisu engün nga ñi kümelem che nga, ngellipuki, lukutuki, pu peñi, femiawmen tati, ojalá wechekeche, ojalá ka mollfüñ kom kimputaiñ, che tukuwtuaiñ, kimuwtuaiñ, yamuwtuaiñ, feyta pin ta nieki ta kuyfi fütakeche. Yamuwi che chem dungu rume küme amuy, küme tripay pikingün, kütalkamekengi, pichikeche ngülamtumekengi, pu peñi, pu lamngen. Ayüwün antü akuley tüfa 24 mu, we tripantu mu, umawtulaymün, kiñe pun awantaymün, tokoleaymün, ngütramkaleaymün, torompetuleaymün, pu peñi, ülkantuleaymün, pichike muday ütrüfpüramülmekeaymün. Feymu Chaw Ngünechen nga kintuwülaymünmu, Chaw Ngünechen nga nagkintupaeiñmu, Chaw Ngünechen nga newenmatueiñmu, Chaw Ngünechen nga elutuaiñmu ñi ngüm rakiduam, newenmangetuaiñ, chumpenoluletuaiñ. Tüfachi dungu rupaay tati, weñangkülelaymün, pu peñi. Iñchiñ nga femngechi wüldungunietuiñ longkolen dungu mu, tremün ta wewpife fütakeche nien kuyfi, kisu engün kimpay kuyfike dungu engün, küpalme dungu pingün, ngümawtuyngün chumngechi sufripan ñi ñuke engün, chaw engün. Mollfüñ piwke, langümkangiyiñ, kutrankangiyiñ, piki ñi dungu engün, akordayem engün, ngümawtukingün. ¿Chumngeafuy awe? Eymün nga ka antü trempulmün, eymün nga ka mu inaduamnierpuaymün dungu. Yamuwkületuaymün, witrampüramnewtuaymün, man kuwü mu witrampüramnewtuaymün, kelluntukunewtuaymün, yamuwleay tamün dungu, pichi welulkawülmün, perdonawaymün, pu peñi, pu lamngen, üdekawlaymün, pipiengi che, ka tüfa nga konpan nga ka dungu religión, empesay ñi dividengeal che, konpan mu nga kom nga política, kom nga dividengetuy che, komke fillke rakiduam famngechi tukulelngepay taiñ mapuchengen, pu peñi, femnofulu iñchiñ, kisu niefuiñ rakiduam, kisu niefuiñ longko, kisu niefuiñ taiñ piwke, taiñ rakiduamam. Iñchiñ nga komke dungu nga küpalelngeiñ, iñchiñ nga recibiniyiñ, kom nga longko mu nga tukulelngepay wesake dungu, iñchiñ nga kreiñ, pu peñi. Iñchiñ nga Chaw Ngünechen nga che künoiñmu, tamu niyiñ tüfachi mapu mu. Niyiñ ta kimün, niyiñ ta ngütram, pu peñi. Nelay chi ngütram pingelayaiñ, iñchiñ ka fey. Muchas veces notukadungungiyiñ, iñchiñ ta feyta notukadungulafiyiñ iney no rume, wechekeche küpa kimlu dungu, allkütualu. Ramtule iñchiñ eluafiyiñ kimün engün. Faleki ta kuyfike dungu, pu peñi, pu lamngen, pipiafiyiñ, witratripaymi lamngen, famngechi chillkatuaymi, famngechi küdawaymi lamngen. Pipiafiyiñ iñchiñ, kelluntukunieaiñ tüfa pu peñi, muchu nga tripapuy ñi küdawtulingün. Kom nga femngechi dungu duamkiyiñ familia ñi tripapuael profesional, pu peñi, konküley ñi küdawal engün, muchu küdawkülingün municipal mu, hospital mu, konküley. Kom püle nga institución mu konküley, mapuche küdawküleyngün, Chaw Ngünechen pin mu konpuyngün, mañumtunielafiyiñ taiñ Chaw Ngünechen femngechi ñi amuleael taiñ pu peñi, pu lamngen. Iñche nga feychi rakiduam nien, iney rume nga malkintunielañ pu mollfüñ, pu peñi, pu lamngen, chillkatulelu, küdawkülelu, kom püle mülelu. Ka peñi ka kimniefiñ Ernesto, küdawküli Universidad Santiago, ñi saludo mandalañ peñi. Ojalá recuperatuay ñi salud, chem pile Chaw Ngünechen, witratripatuay, ngellipuntuayiñ akule we tripantu. Femngechi nga niykiteiñ femngechi witrañpüramuwtual, ngellipuntukuleluwal, pu peñi, pu lamngen, mülepalu wekeche tamu allkütulelu eymün pu dungu, peñi.